Halk, estrada, şanson türkücüsü. Gagauz, moldovan, rus dillerindä çalan. Gagauziyanın şannı artisti. Gagauz türkücülerin birisi, angısı halkta kendisini sevdirdi canına girän sesinnän hem ekstravagantlı kararlarınnan. Grand Prix muzıka premiyasını Gagauziyada kazandı. Halklararası festivallerindä hem yarışmalarında gagauz kulturasını temsil edän Lüdmila Tukan bizimnän bu sabaa. Lüdoçka, sabaa hayır olsun. Büük sevinmeliklän bän dä sizä söleerim, sabaa hayır olsun. Çok sevinerim eni buluşmamıza sizinnän. Hoş geldiniz Gagauziyaya. Hoş bulduk. Enidän herzaman sevineriz, açan gelersiniz. Bizim dä kompaniyanın bir yanından geçmeersiniz, ama gelip annadêrsınız, nelän yaşêêrsınız, nelär yaradêrsınız, hem dä katılêrsınız Gagauziyanın yortularına. Elbet, bu bana deyni çok önemli. Evä gelip, ana topraama gelip, karışmaa hepsi bu yortulara, sizinnän buluşmaa, sizinnän buluşup da annatmaa, paylaşmaa sizinnän, ne enilik olêr benim yaradıcılık yolumda. Masamıza koymadık bu yıl bir dä atribut. Sade durêr iki albom, angılarına siz bir tanıtmak yapacanız, çünkü onnar baş erdä. 2011-ci yılda ilk albomunuzu "Sana, mamu" baaşladınız gagauz halkına. Sizin baaşınız oldu hem kendinizä deyni, hem o insannara, komanda, kiminnän işlediniz, hem dä ananıza. Büün dünneyi gördü taa iki albomunuz, sekizinci hem dä dokuzuncu, onnar bizim masamızda. Bir yılda iki albom. "10 оттенков любви" hem "Я буду любить". Lüdmila, 11 yılın içindä dokuz albom. Nicä ölä var nicä olsun? Bölä var nicä olsun sade o zaman, açan candan gelän sevgi, duygu hem haves seni raata brakmêêr, da onunnan birliktä işleersin, çalışêrsın kendi halkın için. Bän sevinerim, ani bu yılların arasında, bu yılların içindä gerçektän dä çok albom toplumu oldu, angıları kalêrlar Lüda Tukanın ardına. Bu bana deyni çok önemli, ani yaşasın benim türkülerim, yaşasın benim albom toplularım. Büün bän geldim sizä kucak dolusu eni türkülerlän. Büün annadacam taa derindän bu türkülär için. İsteerim göstereyim sizä, ani te bölä iki albom toplumu başarılandı. İkisi dä rus dilindä oldular, ama o albom toplumların arasında, türkülerin aralarında var gagauz dilindä dä türkülär. Bana deyni bu genä büük sevinmeli, hem dä bana deyni bu önemli. Ani diil sade rus dilindä olsun türkülär, ama gagauz dilindä dä. Sekizinci albom "10 оттенков любви". Bu albom için siz sölediniz, açan biz sizinnän geçän yılın bitkisindä, Kasım yortusunun dolayında o günnerdä buluştuyduk, programma yazdıydık, sölediniz, ani hazırlêêrsınız sekizinci hem dä dokuzuncu artık adımnarı, fikirlerinizi geliştirersiniz. Dooru. Bän savaşêrım evä gelmää, genä dä bakmayarak zorluklara da, Rusiyadan savaşêrım ne kadar taa sık evä gelmää. Da bilerim, bizim bitki buluşmamızı, nicä Kasım içi geldiydim evä, sizinnän paylaştıydım kendi fikirimnän, ani çalışêrız, şindi komandaylan işleeriz sekizinci hem dä dokuzuncu albomun çıkması için. Çok türküleri, angıları oldu bu albomların içindä, siz artık işittiniz, bän sizi onnarlan taa ilerdän sesleyicilerdä tanıştırdım, gösterdim. Neredä var kliplär dä oldular, çekildilär, klipleri dä gördülär, türküleri dä işittilär. Ama çok dooru olêr, açan o türküleri bölä toplêêrsın albom toplumuna. Da insana baaşlayıncä da, gösterincä dä var bir kolaylık onnarı hepsini bölä birliktä seslemää. Nesoy türkülär girerlär bu alboma? Alalım albomu, gösterelim, aktaralım içini, görelim içindä, dışında nelär var. Bakalım ilk bu albomu "Я буду любить", onun gözäl bölä bir adı, derin manalı adı, sevgi, sevgiylän baalı onun adı, "Я буду любить". Rus dilindä bir türkü, angısına klip tä çekildi. Bän herzaman söleerim, genä dä söleyecäm, er üzündä hepsi durêr sevgin atırınnan. Bu türkülerdä dä biz göreriz, maasuz bu türküdä "Я буду любить тебя", genä dä kırmızı çizgiylän göreriz, nicä sevgin atırınnan, yardımınnan iki can baalanêr bir erä da bundan ötää dooru yaşamak olêr, yaşamak gider. Onuştan bu albom toplumunnan bän genä dä söleerim, ani sevin biri-birinizi, neçinki sevgi hem en önemli bizim yaşamamızda. Я буду любить, sevin biri-birinizi. Ardında göreriz türkülerin adlarını. Ardında göreriz türkülerin adlarını. 10 türkü var, angıları girdilär bu albom toplumuna. Bakalım, bölä görelim. Var rus dilindä dä, gagauz dilindä dä. İsteerim söleyim, ani bölä bir türkü "Gelsänä göräsin", angısı girdi bu albom toplumuna. O bendä 2011-ci yılda girdiydi ilk albom toplumuna da. Angısı o zaman sevildiydi bizim sesleyicilärlän Gagauziyamızda. Ama şindi onu biraz bölä taa enilettik, taa eni bir soluk ona verdik. Da şindi o genä, o türkü yaşêêr, beni dä sevindirer. Klip tä çıkardınız. Gelsänä göräsin, onun adında var bölä bir mini-klip, deyecez. Çekildi. O da genä burada Gagauziyada, bizim topraamızda. Lafları da, elbet, bunu bän lääzım söleyim, Andrey Kirilloviç Palik yazdı, lafları da, muzıkayı da. Avtorların yardımınnan olêr te bölä gözäl türkülär da onnarın hatırınnan benim dä türkülerim yaşêêrlar. Bu diskta, bu albom toplumunda isteerim esaba alalım taa bir türküyü, angısı bana deyni oldu çok bölä canıma yakın, Hederlez türküsü. Genä öbür programalarda da söleerim, ani bana deyni çok önemli yaşatmaa Gagauziyanın hepsi yortularını, bölä nicä Kasım yortusu, Hederlez yortusu, taa başka yortuları da. Te bu türküylän biz açıklêêrız bütün Hederlez yortusunu, deyecez. Yaşadêrız kulturamızı. Hederlez türküsü dä benim bakışıma görä, diil sade benim bakışıma görä, o türkü artık notalandı insannarlan, gagauz insanınnan. Ani o da oldu gözäl bir türkü. Lafları yazdı bizim Gagauziyadan anılmış yazıcıykamız Olä İvoglu. Muzıkayı da kurdu, kiminnän işledik, barabar başarladık bu albom toplumunu, o Güneş Abbasova. Te bölä birliktä oldu gözäl bir türkü, angısına çekildiydi klip genä bizim bu Moldova topraklarımızda. Bakmayarak, ani bän Rusiyadayım, genä dä savaşêrım hepsi bu işleri yapmaa topraamızda. Neçinki benim bölä bir niyetim var, yaşatmaa ne var bizim Gagauziyamızda. Öteyä dooru bakarak bu albom toplumuna. Afedersiniz, Lüdmila, Hederlez için lafedäk, no klip o kadar gözäl hem dä başarılı, lafları da manalı, derin manalı, ani mutlaka onu lääzım siiredelim. Siiredelim, elbet. Hederlez. Bu camda ilk yaz açêr, çimenä çayır kokêr. Erkendän çoban geldi, sürüleri kıra çıktı. Klisedä düülär, çannar, gün haberleri onnar. Hederlez gözäl yortu, halkıma adet oldu. Hoş geldin, Hederlez. Ay yozlu sän, Hederlez, seviner sana herkez. Ay Georgi yortusu, malların koruyucusu. Ay yozlu sän, Hederlez, getirdin umut, haves. Evelki gözäl yortu, adeti halkım koru. Büün insan bekleer, Allaha kurban getirer. Olsun mallar saalıkta, sıcak bulgur sofrada. Kırda buday yeşerer, beşiktä uşak güler. Kavi lääzım dualar, yaassın gözäl yaamurlar. Hoş geldin, Hederlez. Ay yozlu sän, Hederlez, seviner sana herkez. Ay Georgi yortusu, malların koruyucusu. Ay yozlu sän, Hederlez, getirdin umut, haves. Evelki gözäl yortu, Horu meydana çaarêr, kuvedä döner gençlär, gerçeklenir adetlär. Hoş geldin, Hederlez, hoş geldin, Hederlez. Ay yozlu sän, Hederlez, seviner sana herkez. Ay Georgiy yortusu, malların koruyucusu. Ay yozlu sän, Hederlez, getirdin umut, haves. Evelki gözäl yortu, adeti halkım koru. Adetlär herbir halkta yaşayaceklar o kadar, ne kadar onnarı insan şannayacek, ne kadar onnarı açıklayacek, ne kadar onnar için kendi yaradıcılıında çalacek. Bunu da siz yapêrsınız, Lüdmila. Herzaman görerim, ne kadar inceli yaklaşêrsınız, herbir millet yortusu olsun, tematikalı yortular olsunnar. Herkezinä dä var ayırı-ayırı türküleriniz. Olsun uşaklar için, olsun üüredicilär için, olsun Kasım yortusu için, gagauzların anılmış kadıncaları için. Ne sölemää, burada çok var ne sıralamaa, çünkü dokuz albom pek çok türkü kendilerinä kaplêêr. Dooru. Çoyu yaratmalarınıza da çıkarêrsınız, eni türkü çıkakana, kliplär çıkarêrsınız. Angılarına olêr kolayınız hem dä vakıdınız burada çıkarasınız, yapêrsınız onnarı çok üüsek uurda. Neredäsä kısa mini-video çekimneri olêr, ama da genä bölä türkülär yaşêêrlar. İnsan seslärkana seslär, ama açan taa görer dä, bu da çok zamana kalêr, hem dä taa çok alem türküyä ömür dä verer. Dooru. Bu yaz geldiniz, çekimleriniz olacek, genä bir dä bunu sorayım. Ay, bu yaz çekimlär olmayacek burada Gagauziyada, çok buna gücendim. Az vakıdım kaldı, hem dä kiminnän işlärdik barabar, Seröja Georgiev burada, Gagauziyamızda yok. Şindi yok. Şindilik yok, onuştan şindi evä gelip tä vardı ölä bir neetim, ölä bir havezim, ama şindi bir çekimlär olmayaceklar. Ama genä dä sanêrım, ani onun da gelecek kendi saadı, kendi vakıdı, neçinki herbir iş olêr kendi vakıdınnan. Nicä benim malüm sölärdi, çiçek kokulêr, koparlanêr kokularkana. Onuştan sanêrım, ani gücenmää diil lääzım, herbir iş olêr kendi vakıdınnan. Bu da olacek. Bu sizin pozitivi, sizin inancınızı bän dä kabul ederim. Gerçektän ölä dä var. İsteerim birazcık taa durgunalım bu sizin albomunuzda. 10 türküyü yaratmaa deyni, bölä kısa-kısa zamanda, allem yalnız işlämeersiniz. Var komandanız, kiminnän çalışêrsınız. Kim yardımcı olêr orada, ikinci memleketinizdä yaşarkana? Dooru söleersiniz, ani ikinci memleketimdä, neçinki üreem hep dä genä dä duuma erimdä, ana topraamda. Orada nesoy da olsa, artık kaç yıllar oldu oradaysam, ama bän orada musaafirliktäyim. Kendimi orada duymêêrım ii dä. Ama bän annêêrım, ani bän kendi-kendimä pozitiv vermesem, savaşmasam, hiç kimsey onu bana getirip bölä çanacıkta vermeyecek dä demeyecek, al da ötää dooru yarat ya da yaşa. İçindä varkana bölä bir büük bir haves, ayaklarımız taa bizi gezdirärkenä, arkamız bölä dik durarkana, lääzım yaratmaa yolumuzu, ilerletmää hem dä yaşatmaa türküleri. Bölä bir neetlän, bölä bir fikirlän bän orada, bu ikinci memleketimdä yaşêêrım hem dä bölä neetlän ileri dooru giderim. Kim beni, deersiniz, te sorêrsınız, kim bana yardımcı olêr? Elbet, bän bunu herkerä söleerim, benim aylem bu taraftan bana yardımcı çok olêrlar. Eşim, o ilk, kim te herzaman benim yanımda, nicä finans tarafından da, laf tarafından da yardımcı, çok saa ol ona. Kızlarım da gülerlär beni, deerlär: "Kaldı mı bölä taa bir yortu, angısına sän taa türkü yazmadın Gagauziyada?" Neçinki dooru sölediniz siz, ani pek çok türkülär yazıldı maasusu bölä baalı bir yortuya görä. Bu benim içimdän gelän büük bir sevgi benim ana topraama, onuştan bän savaşêrım ötää dooru hep bölä tutmaa bölä bir incä temalarda, onnara görä yazmaa türkülerimi. Kim yardımcı olêr? Yalnız işi diil. Burada lääzım olsun avtor, angısı lafları yazêr, kim muzıkayı kurêr. Muzıka tertibini yapmaa deyni, bu da çok önemli bir iş. O adamı bulmaa deyni, ani senin, sana görä dooru muzıka tertibini yapsın. O da çok kolay diil bu işlär. Ama zor olmadan kolay olmêêr. Onuştan denersin bir orada, denersin bir burada da. Elbet, kendi yolunu mutlaka bulacaksın. Если kendin te savaşarsan, çalışarsan, bir niyet koyarsın, etişecän yolun bitkisinä dä. Bu albomu biz taa çok, «Я буду любить», birliktä başardık Güneş Abasovaylan. Taa doorudan söleyim, o bana çok yardımcı oldu bu türkülerin toplumunda. O bana te yardımcı olardı, bulardı o türküleri rus dilindä, gagauz dilindä, elbet, bän kendim. O muzıkayı kurardı. Bu albom toplumunda var ölä bir türkü türk dilindä, «Yar» adı, o onu yazdı. Var bizdä bir duet Leuş Lübiçlän, o da Rusiyada, birliktä onunnan kimär kerä çalêrız, açan var tekliflär. Onuştan bu albom toplumu oldu bölä bir karışık, bir rus dilindä, türk dilindä, duet rus dilindä, gagauz dilindä. Da, miks. Miks oldu. Ani hepsi insannara olsun ne seslemää. Kim isteer rus dilindä, kim isteer gagauz dilindä. Onuştan Güneş Abasova, o bana yardımcı oldu bu albom toplumunun çıkmasında. Çok saa ol söleerim hepsinä, kim karıştı bu albom toplumuna. Lüdmila, angı studiyalarda yazêrsınız türkülerinizi? Bitki vakıtlar taa çok orada yazılêrım, ikinci memleketimdä. Hem dä Biyaz Rusiyaya giderim. Minsk kasabasında Güneş Abasovanın yardımınnan orada bu işlär taa kolay olêrlar. Neçinki komanda orada bulunêr, da onnarlan birliktä yazılêrız. Şindi Kişinövda o kadar yazılmêêrım, neçin kendim taa siirek evä gelerim. O üzerä için. Taa bir albom masamızda durêr. Buna da büük zaamet konuldu. Herbir işä büük zaamet koyulêr, koyulmadan zaamet iş olunmêêr. Onuştan, nicä görersiniz, bän nicä adadıydım sizä o buluşmamızda, ani yakında Allahın yardımınnan görecez bu albom toplumlarını. Bu da bölä gözäl bir albom toplumu. «10 оттенков любви». Gözäl, onun da bölä adı oldu. Neçinki genä dä baalı sevgiylän. Sevgi çok önemli tema bana deyni. Bana deyni çok önemli patriotika teması da, ama genä dä sevgi teması o numara один, deyecez bir, o durêr ilk, sevgi teması. «10 оттенков любви» bu albom toplumunda hepsi türkülär rus dilindä. Bonus türküsü dä girdi biri, «Я из Гагаузии». Neçin? Neçinki kim yazdı türküyü «Я из Гагаузии», kim avtor bu türküyä, o da yazdı kalanını, öbür türküleri hepsini. Onuştan bitkidä 10 türküyü koyduk, bir dä bonus gibi koyduk «Я из Гагаузии». Aleksandr Kurgan, Rusiyadan, onun yardımınnan, onun teklifinnän, angısını, onunnan beni danıştıran ali Seröja Georgiev. O danışmaktan sora bölä bir türküncä «Я из Гагаузии» peydalandı, ondan sora da te bu hepsi türkülär, 10 türkü, angısı girdi bu albom toplumuna. Lüdmila, sizin en ilk türküleriniz, angıları ilk sıralarda durardı Gagauz radiosunda seslenilän, angıları sizi tanıttılar taa derindän gagauz halkına. Bu türkülär «Sana, mamu», «Я улечу далеко», «Kısmet mi osa zeet mi», taa başka kimi türkülär, onnar ilk durardılar. Şindi son türkü, deyecez, son zamannarda angı türkü sizi populär yaptı insannarda, angısını hererdä insan karşılêêr, angısı sizin canınıza kondu? Ne soy türkü? Bulunarak Rusiyada, biz buluşêrız gagauzlarlan sıkça. Bölä var bizdä orada bir restoran Moskvada, angısının yardımınnan biz orada toplanêrız da buluşêrız. Poseidon. Sotsetilerdä görersiniz. Orada bän, ölä oldu, ani bir yortuda toplandıydık. Da sordum insannara, angı türkülerimi benim bilersiniz? Da pek çoyu bir solukta dedilär: «Я из Гагаузии». O zaman bän annadım, ani bulunarak Rusiyada insannar taa çok rus dilindä lafederlär, bizim gagauzlar. Onuştan bu türkü «Я из Гагаузии», sanêrım, ani onnara oldu taa yakın. Da o zaman, o avşam bän annadım, ani çoyu insan benim biler bu türkümü, «Я из Гагаузии». Onuştan büünkü gündä, bän sanêrım, var nicä söleyim bölä açık, ani türkü «Я из Гагаузии» bitki vakıtlar Lüda Tukanın adını biraz taa yaşattı, hem dä taa çoyu bu türkünün hatırından beni üürendi. Bilmeerim, beki dä başka türkülär dä, bölä türkü nicä «Baurçu» türküsü, o büün dä hep yaşêêr, hep dä bölä enicesinä dä işidersin onu. O türkü dä yaşêêr. Moskvada bulunarak o türkü yaşêêr, baurçular onu yaşadêrlar. Biz dä burada onu çevireriz. Siz dä çevirersiniz. Bana deyni bu çok büük sevinmelik. Saa olun, türkülär lääzım yaşasınnar. Onnar yaşamarsaydılar, ne için o zaman biz onnarı yapêrız? Herbir türkücü türküsünü yapêr o umutlan, o neetlän, ani yaşatmaa ötää dooru gagauz dilini, hem dä gagauz insan seslesin, halkımız seslesin türküleri. Lüdmila, sizin yaradıcılıınızda bölä, benimcesinä, gözlettim bölä bir yolu. Halk folklorunu, halk türkülerinä yakın türküleriniz gidärdi, patriotika türküleriniz çok vardı, sevgi teması belli ki genä baş erdä sizdä durardı. Bir dä denediniz kendinizi, hem dä sizdä çok islää benimcesinä olêr şanson çalmaa. Şansona şindi geçtiniz. Bu enilik sizin repertuarınızda, bu sizä ne yakın benimcesinä, çünkü açan çalêrsınız şansonu, siz dalêrsınız o dünneyä, sizä yaraşêr, deyecez ölä. Saa olun. Şanson için ne söleyeceniz, ne kadar yakın sizä bu kategoriya? 2011 yıldan bu yıladan çok türkü denedim çalmaa. Ölä dä, bölä dä. Bän vardır sölediim, taa küçüktän malim çalardı bana halk türkülerini. Ondan taa çekiler bu haves, bu istediim benim çalmaa ölä türküleri. Onuştan dooru sölediniz, bän çalardım halk türküleri dä, bölä pop türküleri dä, rus dilindä türkülär, moldovan. Denedim bölä dä, denedim şanson janrasında da türküleri. Ama en yakın bana o türkülär, angıları gagauz dilindä. Olsun bölä pop muzıkası da, olsun bölä estrada da, diil estrada da. Dinnä, türkülär, angıları yazılêrlar gagauz dilindä, bän onnarı sansın bölä başka türlü çalêrım. Bu benim bakışıma görä. Vardır işittiim benim yakındakı insannarımda da, ani, Lüda, sän açan çalêrsın gagauz dilindä, o türkülerin sansın başka maanası, sansın başka türlü sän onnarı çalêrsın, diil nicä rus dilindä. Şindi bitki vakıtlar açan denedim kendimi bu janrada da, çoyu dedi, ani bana bu yaraşarmış. Yaraşsa da, bän sevinerim buna, neçinki orada büük kuvet koyulu bu türkülerin çıkması için. Ama genä dä beni hep dä çeker te o tarafa, te o yola, neredä gagauz dilindä türkülär. Ötää dooru da yazarsaydım, ötää dooru da gidärseydim bu yoldan, bän, elbet, savaşacam, olsun türkülär gagauz dilindä. Bu bana deyni taa yakın, hem taa canıma da tölä, canıma taa yakın, deyecez bölä. Aleksandr Kurgan getirdi sizi şansona. Dooru. Rossiyada şanson büünkü gündä angı uurda durêr? İnsan sesleer mi onu? Bän söleyecäm, ani sesleerlär. Rossiyada sesleerlär. Olêr ölä tekliflär bendä, bölä neredä diil gagauzlar, neredä lääzım rus dilindä türkülär, onuştan bän orada çalêrım maasuz bu türküleri. Bu albomun içindä var ölä gözäl türkülär, angılarını bän kendim çok sevdim. "Я сильнее не любила", "Я ошибалась", "Золотая клетка". Onnar için taa var nicä lafetmää, onnar, kliplär dä var birkaç türküyä. Bän sanêrım, ani o türkülär bana lääzımdılar, bän yaşayarak, bulunarak Rossiyada. Onuştan da bän bu işä gittim. Onuştan da Aleksandr Kurgan beni bu işä getirdi. Neçinki bän annêêrım, ani bulunarak başka toprakta, başka erdä, bana lääzım rus dilindä dä türkülär, diil sade gagauz. Onuştan da bölä oldu. "10 оттенков любви". "Золотая клетка", adından bana neçisi geler, türküyü bän sesledim mutlaka. Ama adını ilk sıra açan işittim, bana neçisi geldi, ani siz şindi bir altın kapalı erdä durêrsınız gibi. Koparlandın da uçêrsınız duuma erinizä. Bölä assoţiaţiya bendä var. Siz ne söleyeceniz bu yaratma için? Olsun, sizdä bölä assoţiaţiya olsun, neçinki Rusiyada bän genä dä, dooru söleersiniz, bän orada kapalıyım bu taraftan. Bän isteerim herzaman evä, topraama. Ama da genä dä günün birindä beki dä geçecez geeri, bölä dä var nicä olsun. İsteerim ne sölemää, ani o türkülär hepsicii, bitki vakıtlar ani yazılêrlar, benim albom toplumuna girerlär. İsteerim sölemää, ani onnar diil baalı maasuz benim yaşamamnan. Benim büünkü gündä yaşamam kapalı diil, açık, yok bölä, ani bän küsülü durayım ya da bölä türkülär çalayım, te angılarını çalêrım, yaşadıyım onnarı. Bän bölä bir aktör olarak onnarı kendi içimdän geçirerim da bölä türküyä geçirerim. Türküdä yaşêêr bizim sesimiz. Onuştan da ötää dooru o türkülär yaşêêrlar, bizim sesimizin hatırından da sesimiz kalêr burada. Orada bizim canımız. Onuştan, bakmayarak temaya, ne veriler bana, bän o türküleri savaşêrım içimdän geçirmää da yaşatmaa. Kapalı olarkan, isteerim sölemää, canınız bekim kapalı, o kadar serbest orada daalmêêr, ne ka duuma erindä. Sizin başarılıınız hem dä populärlıınız acaba nedä, sizincä, düşünersiniz? Te büünkü günä Lüdmila Tukan, Gagauziyanın şannı artisti. Nicä solnıy türkülär çalêrsınız, ölä dä duetlän çalêrsınız, üç dildä çalêrsınız, denersiniz, kendinizi büüdersiniz türlü-türlü uurlarda, muzıkacılık uurunda. Bütün yaşamanızı buna adadınız. Siz bu işi seversiniz. Acaba te bu sevgi getirdi mi sizä te o başarıları, ne beklärdiniz, bekim ne beklämeerdiniz, ne düşünmärdiniz dä? Bän çok kısmetli insanım Baurçu küüyündän. Herzaman bunu söleerim. Genä dä söleyecäm büünkü programamızda da, neçinki bän ne istediydim, ne koyduydum niyetimä, başarılar çıktılar aslıya. Büünkü gündä genä dä kısmetli kendimi duyêrım, neçinki gagauz insanı, benim halkım, türküleri, angılarına bän koydum canımın bir parçacıını, yaşadêrlar hem sesleerlär o türküleri. Bän sevinerim, açan işiderim ya da soţsetlerdä ölä bişey yazêrlar, ani senin türkünün yardımınnan dalgalandım ya da bölä bişey sevindim. Ya da söleerlär bölä uşaklar, taa geerdän gelän çalgıcılar deerlär: "Biz büüdük senin türkülerindä." Bu çok sevindirer. Hem dä bu diil bölä bişey benim bir istediyim mi, kaprizim mi deyecez. Bunnan bän yaşêêrım. Bunnan bän soluyêrım. Da onuştan kaç yıllar bän ilk sıra sţenaya çıktıydım, 1998-inci yılda. Bak, o yıllar ne kadar çok geerdä kaldılar, ama benim içimdä hep o haves, hep o gözlerim yanêr bu işä, canım herzaman düüler bu işä. Onuştan 2013-üncü yılda, açan bana İrina Vlah baaşladıydı, verdiydi bu diplomu, Gagauziyanın şannı artisti, ozamandan beeri bän taa da kanatlandım, taa da bölä üüsek uura benim havezim kalktı. Dedim, ani ozamandan beeri ne kadar benim canım düülecek, ne kadar bän yaşayacam, bän türkü çalacam. Onuştan ötää dooru da yaradêrız, yaşêêrız, ne kadar var kolaylık, hep gagauz halkıma izmet ederim. "Золотая клетка". Bu türküyü, bu klipi dä siiredelim. Siiredelim. Солнце тёплые лучи ночь оставит позади в окне. Тихо счастье постучит, запасные взять ключи в столе. И мгновенья ловлю, как вино я нежность пью твою. Ни к чему же слова, никому же тебя не отдаю. Из клетки золотой, что для тебя свела я из любви и снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя из клетки Дыши, душа, если чутко, не спеша любить. Льётся музыка пеня, и её никак нельзя не пить. Хоть насколько, но твоя, так я чувства не тая пою. И счастливую себя вижу, если я тебя не отдаю. Из клетки золотой, что для тебя свела, я из любви снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Из клетки золотой, что для тебя свела, я из любви снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Из клетки золотой, что для тебя свела, я из любви снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Из клетки золотой, что для тебя свела, я из любви снов, уюта и тепла. Из клетки золотой, прости меня, но я не отпущу тебя, не отпущу тебя. Saa olasınız, Lüdmila, taa bir yaratma için. Siz türkülerinizi çalarkan insanın canı erinä ilişersiniz. Var o kadar önemli laflar herbir türküdä, ani insan bekim kendi yaşamasından nesoy bulêr, kendi istoriyasından nesoy uydurêr. Yaratmalarınız için saa olasınız. Albomnar için, ani gagauz kulturasına taa iki altın diskı getirersiniz. Çünkü herbir yaratma, herbir paalılık. Hem siz, artistlar, siz kendi karyeranız için kendiniz çalışêrsınız. Dooru. Bir yardımcı, bir yardımsız, deyecez, kultura tarafından, devlet tarafından, bu hepsi sizin bekim ekmeenizi, bekim yanınızı kestirersiniz, kendi bücetinizdän alêrsınız, kendi zamanınız, siz kendi kendinizi ilerledersiniz. Dooru. Biz dä savaşêrız göstermää makar bir iş, ne kuvedimizä görä var. Bir dä kıyışmêêrım da, ama utanêrım sormaa da, ama 10-cu diskı beklemää, beklemää. Sanêrım, ani o da olacek. Saalık sadä olsun, er üzündä dä usluluk olsun, biz bölä gelä bileyim, gidä bileyim. Sanêrım, ani olacek. Şindi niyetimdä var 10-cu albomu toplamaa bölä, o albom toplumuna toplamaa, nesoy söleyim, altın hitları. O türküleri, angıları büünkü günädän bölä hit oldular, yaşêêrlar, onnarı isteerim toplamaa hepsini 10-cu albom toplumuna. Da onu ölä dä adlamaa, altın hitlar. Ama 10-cu albom toplumundan kaarä, ötää dooru sanêrım, ani olacek taa bölä kolaylık da, eni türkülär, elbetki, olaceklar taa benim repertuarımda. Şindi isteerim bölä bir işçik açıklayım, ani yakında geler bir eni bir türkü, angısını duet olarak birliktä çıkaracez Gagauziyanın şannı artistinnän Valentinnän Ormanji. Onunnan birliktä, sanêrım, ani gözäl bir türkü sizä yakında danıştıracez, gösterecez, paylaşacez. O da Gagauziyada, bän sayêrım, ani çok talantlı bir adam, angısı çok yaptı gagauz kulturasına deyni. Diil sade bana, ama taa başka türkücülerä dä. Gagauzça mı olacek, rusça mı? Gagauzça olacek. Gagauzça. Gagauzçaya dönersiniz. Döneriz şindi gagauzçaya. Şindi oldu burada çok rus dilindä. Şindi lääzım bölä biraz daatmaa rus dilindä türküleri, gagauz dilinä geçip tä. O zaman bekleriz. Bän dä bekleerim, bän dä bekleerim, te savaşacez bu günnerdä onu başarmaa Vasya Draganın yardımınnan. O da çok talantlı bir aranjirovşik, muzıka tertiplerini gözäl yapêr. Onun yardımınnan, sanêrım, ani hepsi olacek, hepsi olêr kendi vakıdında. Onuştan bekleeriz bu türkünün dä vakıdını. Olêr iş, açan komanda var, hem dä açan yaradıcı insannar annêêrlar biri-birlerini. Dooru. Annamaa biri-birini, o çok önemli. Todur Marinoglu günün birindä pek gözäl bir laf söledi, dediydi: üç can toplanêr açan bir erä, bölä nicä avtor, kompozitor hem dä çalgıcı, açan onnar üçü cannar toplanêrlar bir erä, o zaman beklä gözäl çıkışı. O zaman türkü etişecek te öbür insanın da canına, dürtülecek onun da can telleri. Te o zaman da olêr türkülär. Bekleeriz o zaman eni yaratmayı, can tellerimiz bizim dä dürtülsünnär. Bunu yapabileceniz. Kaavi seslär bir erä toplandıynan gözäl yaratmaları üzä çıkarêrlar. Dooru. Sizä saa olasınız disklar için, ani geldiniz bizim programamıza, her zaman sevineriz, Lüdmila. Siz bilseniz, nesoy bän sevinerim bu programalara, ne kadar bän sevinerim bizim bu buluşmalarımıza. Neçinki sizin yardımınızınnan yaşêêr türkülär, yaşêêr yaradıcılık yollarımız, yaşêêr Gagauziya, deyecez bölä, neçinki neredä biz taa bölä varınca paylaşalım bizim bu yaratmalarımızınnan, sizin yardımınızınnan. Çok saa olun, ani siz varsınız bizim Gagauziyamızda, saa olun, ani sizin yardımınızınnan insannar, sesleyicilär sesleerlär hem dä görerlär, nelär olêr bizim yolumuzda. Çok saa olun, siz dä olun saalıkta, ayakta. Çok önemli şindi, büünkü gündä, ani olsun usluluk er üzündä. Umutlanêrız, ani Allahın yardımınnan hepsi olacek islää, da genä biz bölä taa sık-sık sizinnän buluşacez. Ama buluşmasak ta, türküleri her zaman sizinnän paylaşıp sizä yollandıracez. Şindi bitki vakıtlar bölä bir gözäl türkü, “Gagauziya memleketim” oldu. Onu da bän baaşlêêrım hepsi bizim insannara. Baaşlêêrım onu benim halkıma, benim gagauz halkıma. Ko yaşasın Gagauziya, ko olsun usluluk Gagauziyamızda, annaşmak, öbür işlär hepsi olaceklar. Çok saa olun, ani varsınız. Taa mutlaka buluşacez. Bän bilerim, ani buluşacez. Eni türküleri dä sesleyecez. Saa olasınız, Lüdmila. Gagauziyanın şannı artisti Lüdmila Tukan bizimnändi bu sabaa zamanında, ama isteerim bir dä saklılık ta açayım. Taa bir programa çıkacek Lüdmilaylan hem taa bir musaafirlän. Bunun için bir dä “Eni gün” sabaalän kaçırmayınız GRT kanalında. Musaafirimizä geçeriz, programamız ilerleer.